Polísia Nasionál Timor-Leste, Eskuadra Bekora, hamutuk ho Diretór Eskola Sekundária Tékniku Vokasionál 28 de Novembru Bekora, no Eskola Tékniku Vokasionál Ekonómiku Komérsiu Bekora, hala'o mediasaun ba estudante sira. Mediasaun ne'e realiza tanba iha sesta semana kotuk akontese istória malu no tuda malu entre estudante husi eskola rua ne'e. Diretór Eskola Tékniku Vokasionál Ekonómiku Komérsiu Bekora, Bento Quintão, ba jornalista sira iha eskola STVIT Bekora, tersa ne'e dehan, iha loron sesta foin lalais ne'e mosu konflitu entre estudante sira. Tanba ne'e sira realiza mediasaun ne'e hodi akumula estudante husi eskola rua atu rezolve problema ne'e. Esta liu ba ita-nia eskola rua ne'e dehan tentasaun. Tentasaun ida ba eskola rua ne'e, sira buat ida karik dehan sira istória malu ka, oh, foti fatuk tuda malu. Tanba ne'e ohin ne'e, iha diretór komérsiu nian lakohi mós fó sala ba ha'u-nia oan sira husi 28 Novembru, no mós ba Eskola Ekonómiku Komérsiu nian, husi oan sira eskola rua ne'e, ha'u lakohi fó sala. Buat ne'e hanesan tentasaun ida mak akontese ba ita. Entaun, ohin ita hamutuk iha fatin ida-ne'e atu rezolve estudante husi eskola rua ne'e. La'ós atu sai fali inimigu ba beibeik, maibé estudante ne'e ohin ita-nia diretór 28 Novembru ko'alia, ita estudante ne'e mai ne'e atu aprende. Aprende siénsia, aprende matenek iha eskola ne'e. Atu nune'e imi joven sira mak dehan futuru nasaun ida-ne'e nian. Se joven mak futuru nasaun nian, entaun imi-nia loroloron mai eskola ne'e imi aprende. Matenek ne'ebé imi iha, orsida ita-boot sira mak sei troka profesór sira eskola, ou ita-boot sira mak sei troka ita-nia maun polísia sira-ne'e aban-bainrua reforma ona karik, ita-boot sira nasaun ida-ne'e ne'e iha ita-boot nia liman. Nia mós esplika, joven mak futuru nasaun, tanba ne'e loron-loron mai eskola tenke aprende, no aban-bainrua joven sira mak troka jerasaun tuan sira. Iha fatin hanesan, diretór eskola STVIT 28 de Novembru Bekora, Tomás Pinto, husu deskulpa ba aktu ne'ebé estudante sira halo, tanba nu'udar umanu la sees husi sala. Nia mós informa, estudante sira mai eskola atu aprende, la'ós atu sai inimigu, tanba estudante sira-nia futuru sei naruk. Nune'e mós Komandante Eskuadra Cristo Rei, Inspetór Asistente Paulino de Carvalho dehan, estudante sira ne'ebé iha sesta envolve ba kazu tuda malu, tenke tuir mediasaun, no halo ezame konsiénsia ba sira-nia hahalok ne'ebé sira halo ona. Husu rasik ba ita-boot sira-nian. Buat hotu-hotu ita-boot sira. Tanba saida mak bele akontese hanesan ne'e. Husu ba ita-boot sira-nian. Tantu diretór ida, tantu manorin-na'in ida, nunka mais atu hatete dehan katak ita-boot sira tenke bá halo problema. Tantu inan-aman sira hotu, nunka mais atu haruka ita-boot sira-ne'e bá halo problema. Maibé buat sira problema ne'ebé ita-boot sira halo, husi ita-boot sira mak kria rasik. Tanba sira mak pernah ko'alia hanesan ne'e, buat hotu-hotu iha ita-boot sira. Tanba saida mak akontese hanesan ne'e. Husu ba ita-boot sira-nian. Bele ka lae? Di'ak. Ho situasaun ida ne'ebé akontese iha sesta-feira, atan ha'u duni mak mai neutraliza problema ne'e iha fatin ida-ne'e. Iha momentu ne'ebá, ha'u foti kedas diretór eskola rua, vise rua, ho estudante sira ne'ebé komete ba problema ou krime ida ne'ebé sira halo. Jenice da Costa, STL News.